Kitabu cha Kukumbukiza Sheria, muryango ni wa 6. Musa anaambira Aisiraeli mamuhendze Bwana Mulungu wao. Musa akienderera kunena akiamba, "Zizi ndo sheria, amuri na malagizo Bwana Mulungu wenu arigonilagiza nimufundishe, ili mugagwire kahi za its'i muriyo hehi na kuvuka na kwenda ihala. Mulungu wanilagiza nimufundishe gaga, ili ninwi na ana enu na adzukulu enu mudime kumup'a ishima Bwana Mulungu wenu maisha genu gosi. Kidza mugwire malagizoge gosi na amurize zosi nimup'azo, ili muishi miaka minji. Sirikizani h'enwi Aisiraeli, na muhakikishe munagagwira malagizoge, ili mudime kulokerwa na mwangezeke zhomu kahi za yo its'i ithuzayo mazia na uchi wa nyuchi, here Bwana Mulungu wa akare enu arizhomuahidi. Sirikizani h'enwi Aisiraeli, Bwana Mulungu wenu, Bwana ni mumwenga. Muhendzeni Bwana Mulungu wenu na mioyo yenu yosi, na roho zenu zosi, na nguvu zenu zosi. Musizisahau bule amuri zizi nimup'azo vivi rero. Zifundisheni ana enu kwa chadi. Nenani dzulu ya zizo mukalaho madzumbani mwenu, na munendaho ngirani, mulalaho na mulamukaho. Zifungeni mikononi mwenu na vidhanguni mwenu, ili mukadzazisahau. Zandhikeni kwenye mimo ya miryango ya nyumba zenu, na kwenye miryango ya miv̱irya yenu. Bwana Mulungu wenu waapira akare enu Burahemu, Isaka na Jakobu, kukala andamup'a ninwi its'i ya Jakobu, its'i iyo ariyo anamala kumuhirika. Its'i iyo ina midzi mibomu, midzi muriyo k'amuijengere, ina nyumba zirizo thele vit'u vidzo-vidzo, murizho ninwi k'amuzhangizire, na visima murizho k'amuvitsimbire ninwi, na minda ya mizabibu na mizeituni muriyo k'amuilayire ninwi. Bwana andihomufisha kahi za its'i iyo, na mukale munarya kwa kuha. Dzimanyirireni, sidze mukamusahau Bwana, ariyemwamboza Misiri, murikokala mu atumwa. Mwagohe Bwana Mulunguo, na muhumikire iye h'akeye, na muape kwa dzinare. Musithuwe milungu mingine bule. Musithuwe bule yo milungu ya mataifa gadzigomudengereka, kwa kukala ye Bwana Mulungu wenu, ariye kahi yenu, ni Mulungu mwenye wivu. Andamutsukirirwa zhomu, na amwangamize kula kahi za urumwengu. Musimujeze Bwana Mulungu wenu here murizhomujeza ko Masa. Hakikishani kukala munagagwira amuri za Bwana Mulungu wenu, na sheriaze, na malagizo garigomup'a. Hendani garigo madzo na gari karakara matsoni mwa Bwana, ili mulokerwe na mungire na kuihala yo its'i mbidzo, iriyo Bwana waapira akare enu kukala andamup'a. Bwana andainga maadui enu osi mbere zenu, here arizhonena. Ana enu mandihokudza muza ko mbereni, na maambe, 'Zino sheria, amuri na malagizo ambago Bwana Mulungu wehu walagiza, mana ini noni?' Mundaambira, 'Fwakala atumwa a Farao ko Misiri, ela Bwana akifwamboza kwa nguvu nyinji. Bwana wahenda miujiza na maut'u mabomu go ga kwangalaza dzulu za Misiri, na Farao na nyumbaye yosi kuno funalola. Akifumboza kula kuko, akifureha, ili afup'e its'i ariyoaapira akare. Bai Bwana akifulagiza fugagwire malagizo gaga gosi, na fumwagohe iye Bwana Mulungu wehu, ili fulokerwe siku zosini, na afwike moyo here furizho vivi rero. Kihakikisha kukala funazigwira amuri zizi zosi mbere za Bwana Mulungu wehu, here arizhofulagiza, fundathalwa kukala fu ahachi.'" Ni hayo tu.